Zūrgi stan kērdan, en sallawas pagaūsenju, tradiciskai ast dēina, kaddan debs tāws, Dēiws Patāls perēit prei mans, aptiktun mans, be mes mazīmai aptiktun Patālan, be Patāls ēit pra meddjan, prei sentan garrjan, stwen, kwēi ast labbai apperautan, be Patāls turri swāise dēlan, ezze kawīdan mes ni mazīmai waīstun wissan, adder mazīmai gadātun iz wisawīdiskans kliptinans wirdans be tekstans, be Dēiws Patāls perēit pa kreiwan pintin, be dirīntjan šin pintin, be en stawīdan tautas pawīdan as teinū mēriwuns, kāigi sta as bilītan, be etminīwuns, kāi šin deīktan as bilītan birka, as bilītan birka, be as mēriwuns teinū ezze aīnan deīktan. Dabber en Sēmbai, sirdau Sēmbas garbans ast stawīds Birga garbs, prei Alka garbans ast stawīds Birga garbs, be as wis mēriwuns, nu, sta ast kāigi en birga pōdu, kaddan wissan birga, kaddan tautas pawīda dabber formēja si dabber teinū, entikriskai teinū, be wissan ast gīwan, wissan ast gīwan, wissan skatā, wissan ēit, wissan skatā, kāigi kāpas pinti gauja ezze kāimu en kāiman, be tēt dīgi stwi ast stan deīktan Birka, kāigi dīgi Birga garbāi ainuntkawīdai, kāigi en birga pōdu, kāigi wissan ast gīwan dabber teinū, be mērimai ezze stan, kāigi mazīlai būtwei, nu, mans stwi ni sentei. As teinū wīrst augūbuns, bēi šai garbāi etkūmps mazzi pagaūtun skaitītwei, mazzi pagaūtun pinti gaūtwei. Beggi as dirēi en stans garbans, be as widāi, kāi šai garbāi ast arwiskai gīwai. Ast arwiskai gīwai. Perēit debs tāws, perēit gailā zeimā, be entikriskai pa stan tradiciskan dēinan, be bētan bēi sallawas 6 dēina, entikriskai pa stan tradiciskan dēinan pagāuwa snigtwei. Jā, šin mettan gailā zeimā pergūbusi dabber ānkstais, en lapkrūtjas 18, ast ni jāu bēi pirmā gailā dēina, adder šandēinan arwiskai ast stas jussenis, kaddan gailā zeimā ast jāu stwi, zentli debs tāws ast jāu stwi, debs tāws izgūbuns neikautwei pra meddjan, izgūbuns neikautwei pa kreiwan pintin, be stwi as stalāi be dirēi en tautas pawīdan, ikāigi en ainuntkawīdan birga pōdan, sta ast spārts grazzu, be šai garbāi ast arwiskai gīwai, ast arwiskai gīwai be skatā. Stawīda ast gailā zeimā. Ēimai aptiktun debban tāwan, ēimai aptiktun Patālan. Stawīdas ast Patalīnis.